Kana fo puro keseni. Wese se ngage me tibuk ni eni fe. Wore ne kana. Fani eni fenar. Oro fo. Epa chaka ina feun. Emoni nage okora ako. Suru so na tiweri lo metu chau. Wana i pwipwi ne na usana iti bisi wene. Opu. Pak se mwetere na Facebook kusipo asos pwipwi. Para asos se meto. Ke para asos se chukuta tiriro. Kasa cheichua Facebook. Chukuta asos se fei tiriro. Amage pano kore wa mas mo korok pwi, nga me pwipwi ngeni pwi kanage. Rasere rage wa fero korok nga fero pwi chipike. Ina ke pwe ngani ka ra pwek me itoi. Ika ke wechito. Mut ka fuga ne och kochori na ne itoit. Epwe fen. Mai ka kena we itoit, ina ke ngani ka ra pwe kie. Bawa sa mi karati ere mi chafa sa me chikiere. Awa. Fena nga bororo ka kura kie me itoit, ipwe kutok kotik. Borere kutok iara kena wia, borere. Me kari ma sa te pirera pop. Ewe, se te pare kie ki ke se te. Se pare kie ki ke omas. Se te pairi uru korok se fenor. Osa feti pisi ngeni ka pwichi e box. Pa meut ke pachore re bam, ewe pa. Meut ke pachora no pachero, niwat. Iet. Iet, ewe cheke chora. Ewe kachera, kachera, tagarura. Opore papera, tawo. Ha? Beka chema tekis. Chora puke sengari ke e ore obuchu karabe ito it nana kataput. Opak, wa sirire. Wa kese sire ke fos e kan chok tou, e sepat. Sepat or, mere kamasar. Po, ke sire ke pwi kara karu wer me ito it. Pari faro re waptak sira no kataput. Susuro goro shiri ache. Nga bororo, nga karuer. Pwi karabe ito it, we wer wa kurour, kurour. Ese pwan iar jera, we jera, but dibe dik am bororo. Pwe nga ngai tikeri ito it nge ina epwene ngai sewo musek. O ap, ma ina epwe karat. Te epwene karamu. Awe ere me sore fei tireni no mwe. Karawa ke kararu putu. Ewe ri ai pwipwi me pwi karake. Ewa, pwipwi. Oke pwene ina ke pweis, ina ke pweis inir. Aiti pwe sipwe kura fengeni kichi. Amo te pati. Maria ke te wario te net podcast. Ari ne mane se fero ne kamara ke se kure. Te pakura, kukura me iwe kangare wa se sero fetere. Ai se pare kie kie pwe, ke me sinenge, ore nenge wasa was pwe ati fomba. Ika me, ke pwena we, ika me, upukon nom we ji, rengar, rengar iwe, kengar. Ungar. Ora feiro. Pare iona ati fomba pwe. Acha ko se pako korok me fomba. Ngai se pwipwi na fomba ke abu ete fomba na. Is your name Tata? Ora ni me pachore fere were me chore fere wam na tira fasa ni na bawa. Apu ore nga ore pamu chona re ore fifomba. Tira re bicha fasa. Era wasu awa ita ware were. Ere were kara tira re bi. Emake poro kura. Kara fere bi. Tebe. Aise, apu gau, gau, nga bororuk. Apu gau waro awachang. Gau. Wacho kau sokukuro, wacho kau sokukuro, kikau kuro. Turu tuwa ma awachak, waro waro. Turu. Tebe. Nga mesire, nga mesire ra seitik. Korok seiti, korok seiti osowok. Oro wore seiti, ra seiti ke. Oro seiti, ra lino. Ano namai kino tiorom. Tioro sowok. Wata koro kukura no namai kino tiorom na seiti ke fafa. Owo keri rara pom na tiweri rom namai kino tiore rara pom we puko. Na feiro. Pake sene koro, aiti sipura koro, sipura kono mi. Sapayo koro. Wait, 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 wait. What? Please, kapunga mei pea waset. Kapunga mei pea waset. Dere nge. Apo, box one. Presesaruk, nat box, tiweri lo box. Pukawan. Pwata tar fou sunu so we tiweri lo. Please. Ori karati, iwe, please, iwe, sapa napa please, mas. Iwe siwa chuku teira napo. Ma pwipwi wari de, ma usana tipis nga awa awa de kurok me toit, wesi bakat kukurok pwi. Pwe mei ka chore fere, esa fere wa mei toit, nat tiweri lo. Fere wa fosot. Weche tie fach kana se peri sato, pusi pochoruot. Ia na kena wia. Ameni kana state na America. Ange Vancouver, ngoto. Se kena pakka Vancouver. Vancouver. Ngoto. Oh, yo, sera tikiti. Ngoto. Yo, bui. No fera no jara kana di fempo na puyere na wito. Pwa mei ke pachore kana di fempo. Mei. Pwi kana ir kana pwi kana ona ramen. Patu chara chani wa. Ona. Chara wa. Fera sa. Ramen chani ona pwi kana ona. Feira rengar ichek. Kaurom ne irengat. Feira ramen chani ona pwi kana ona pwi mei. Feira nga sap chalo was nge feira e na rop se ka di. Oro feira rapo. Ma se orop se se rapo bu tiweri rap. Ke sine nge ir mene chani e na rop se. Chari se sobo. Awa. Awa, fero. Mera war YouTube we. Ala share dif. Ala share dif. Era dif. Awa chak. Na feiro. Owo kari se sebera pop chin na pe upuko. Pare ni na pop. Orop se sebera pop. Owo kaon ne. Ferari sa fe pa me oko mene kana nengi. Oh. A feiro. A feiro. Pata pori e kuno. Oni we diri rop. Pui ne duwa na feri rop. Huh? Owo kai kiri. Pwe ke se sine nge ake chake tipuk na feiro wa. Oro tipuk kiri na pop. Taba chami chikeri lo bu e upuko. Ke se sine nge ausu wore. Awa. Tipuk chare be. Ep tai tape box one na feiro. Karoro. Owo kairi tai tape na pop. Karoro. Ep tai tape box one nor gugu ye ribe wa fe fetera. Abo. Na feiro. Iri sesewok. Kusu sesewok. Eri uru korona feri diro. Aroro. Ala tiweri nang eri weri weri sei tiwe okko. Sei tiwe weri eri weri weri okko. Ake chawa weri weri korona satiri la pop ke upuko, e upuko. Aroro. Ebe kuna charu tupas. Thank you. Mei, thank you. Kepatere karawe, mei. Mei. Orop se. Orop se sewok. Mei. Ika e pwiru eke pwe kupachara awom na feiro. Ise pa pwipu, ise pa pwipu, ewa. Orop feiro, ngagi chachai be na tiweri rop. Se pa yor pwi. Fight them, fight them. Ite tiweri rop. Kafat. Fight them, fight them one. Inisik apop. Nge pwe isini John. Pwe isini John. Karoro. Ani ne mam na kesera weito iti. Se feri wokuno. Tapa me ut kuro fera ru kuro koro ko buchu korore fo omna. Bororo. Pwe we fata sei puke drive, we kairo murini we fare fenge mom na sea. Pororo. Pata ira bai kiwi. Ira bai kipu sera peiti kewi. Awa. Ite. Paito, ite kapani chon. Weituk. Ise pana peituk, na maro feira na bo. Awe te ka fafas mata ke sekura fegenikit. Paito ke pile raro we gat knife na tiweri ro. Oro firiri ro. Owo kairi iri chichiri bin chikeri ro. Karo. Awe kasire, ite karira, awe kasire na boko na feira bo. Oro witi tiweri ro, bobo kai, awara na. Sa woro uta ngeni sessemenapom. O, ina ina, a kanga me ina ina ke pese bengeni bu ina ina fokucha. Fokucha mi tui. A, be utu pasa bengeni na fokucha box tu. Oro feino, me ke pachoraro. Sepetocho. Fokucha me, oro feinenapom. Arokoro. Oro pokese. Se tongeni separe koro. Se tongeni kora rene me feinenapom. Mwat, pachi oro kara re papa ichore ne tiwene. Eh? Wari e kukuku ewe kepi, ewe kepi, feino. Ewe, ocheto. Ocheto, ito, ito, ewe nam. Mereka nge iwe, ewe nam. Tabe, tabe. Ewe nam, pwe ke mo pano kukuku chu, anom nge ke mo pano kukuku ngare. Kukuku, kukuku chu ina napom. Pwe fero chu sosowok. Sa feinenapom, pwe ke senapom was. Oro feinenapom. Te pwe napom was na romunino. Oro tiwenino. Ke senapom was ika o muchungeni efa, a o mwe popo. Ebe kar ngi kara feiner chafos, oro nemi tiwenemi chafos, oro, oro. Sasa cheko kora chafos. Fakitu mane, naki fofos pwe fakitu. Oro feinenino. Parenino. Na tiwenino. Owo kani na na, owo puko, me na kiki no sum na romunino. Owo peri titini sosowok, owo tiki korok sefan na niwintinino. Aroro. Na niwintinino. Wawa semi kana chafos, are nemi feininemi. Emo be kora pwe kora chafos, kewake. Sanne onna chafos. Oro feininapom na box na ino na tiwenino. Enemi tiwenemi box sefan, enemi sesena pemi upuko. Ise pakukira na ke box na. Iwe oro feininino, me itu cheke pai chon soso. Pai cheke ora ngeni feine ke box. Me tane na peti kemi kana feininemi chafos. Wawa semi. Oro pefie womo katei. Pwari fat, fie fik, ia ichok, eti kau suri, eti kara nara wet, feri didok. Ua pwari tikara no facho sewo. Wet. Owo keri no, karoro, ina upake, se eti kara nara wet som na diweri nare upoko, feke mei nom na diweri na. Aroro. Owo kape ke fake tu. Owo kape. Ika era menengin, iwa ke se sowo purero no feru. Karoro. Ne ma ke ka feri kira geni fefiro na. Ena ke ka ira geni ba ero na feri diro. Karoro. Ese or mari puer ke. Iwa oro feri diro. Me chaibe, oro family diwe dinabi. E pamwe tera ware dagat, ere mi feira na pe mi beruemen. Karo. Obo ka kunei tera feri dinop si tore sa si mini mwiket, iwe otuk ngeni kor iwa ira me tu feri dinop. Babu era sirat. Oro feino na oro feino. Feino na pemi, ewa. Awo ka, ore ne chachari seri na bom na firi no me zuzu ore na chechi pakre. Oro kapalino. Oro firi no mi kakero no oro no na redio. Oro feino na bom. Karo koro. Obo ka tikta keri so no robo firi no na feino. Oro feino ke me kabiri. Olo ba redio. Oro firi no. Ka piri sesau. Feri ni rarapop. Kamo chengari kai wenen. Eri meni bakoruk. Feri rarapop, rarapop ni rop. Apa ta yere kemachene tiweri na sae jimbe urerike. Fara fara rara. Obo keti gara bera tsua firo ra aweri rop. Ora ra poso. Sa feru rorok nge kich tipuk ni erifa. Na firi tiweri rop kese wenen kupachara. Paka fere chinga wewek nge, kich meru roruk nge. Kich chok kebe tipuk na feire rapop. Iwe age chok kakara nge ika. Age chok eri ro. Raperi ro me gugu wasom na raperi ro. Rom na reka tep, sentiri geri posto. Aje buke bang na firi ro buka guraka. Te ke pokle, ora fenino, ora fenino. Ewa, na kai fenino tipwe ke pwe ngarre me kare di foupu. Enemi feina pemi. Awarokoro. Enemi feina pemi. Kai tipwe ke pwe ngarre kare di foupu. Foupu ni enemi. Ewa. Pwe iei nga pupunu foupu iei. Iei wa komochino punu, punu, foupu punu e. Ureni me ara feina. Iei wa ureni. Punu, iei wa punu foupu. Ureni punu omna. Iei wa foupu, ara punu foupu. Fenininan. Ara fenininan. Era takiri ina sop. Era takiri ina sop, ora era fenininan. Fenininan wona. Pwan ureni io kana rom nuku me enemi fenininemi. Omo ai kiri sesemi pacheno no aweninemi. Ina cheki ino. Ina cheki ino. Ina cheki ina na pomu eti meni na, meni awa. Ina cheki ewa chipa. Chipa kono sesop. Meti kau, meti kau non. Rime pangeni nomna. Awa sa ne fengen na ro sie. Obo ora kai wona ne sesop. Fotisi. Obo kau ora wona ne Jesu na si. Fenino. Kemero ora wona ne si. Ora fenino obo kata kiri. Sesop non ni tiri. Awa kau ne. Na feino mwan. Obo kai ino. Emma ke poroko. Emma ke poroko ra na ka fare ka to kisio ni tukuna fini fini ka yare ka tu kona. Parso. Parso itipo puse sebe. Okura fifasa. Inarapo. Ka kora fifasa. Mei tane Istioni pana fini fini yare ka kona. Ere mi feino. Ke pora be. Ke pora ba. Ke pora ba ka joko koche. Ke pora ba. Puse na peti ke ina mi feino. Kijok na wa DJ neri omna ke ka re ngara omna ke sichie. Kuro fetan. Nga ka pwan ni use fonu fa. A me mo ke fonu toat. Use we la ka mo ra pwan ni fonu fa with the terror space ni use fa with the dick. Pura rok se so no fo dire diro. Ana teori na me ana pere pire ata. Ka fonu. Pwese totori fa ik ne viewers kara tori rore puri. Ore kana kere, viewers, kere ere ni. Wi nana bemi. Omo meta kiri was. Ere meta kiri ni nemi. Omo wa pure no se se mena bemi no ni mitini ne tiwe ni namwe. O bura feino ka ura nga emo ma puke pengan. Op se ga se mo wen. Feino na pop. Nga kicheke ma tipuk. Iere po che tiro na tipuk. Tira kangan.